Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. လႃႈ မၼ်းၼႆႉၵီႇယႃႇၼႆႉ ဝၼ်းၽွတ်ႈ ဝၼ်းမျၢတ်ႈ ဝၼ်းၼီလူင်သၼ်ႇၼႆႉ၊ လီႇသၼ်ႇၼႆႉ ဝၼ်းၼီလူင်ၼႆႉၵီႇယႃႇ လႃႈ မၼ်းၼႆႉၵီႇယႃႇ လႃႈ ၶဝ်ႈဝႃႇသီႈ ဝႃႇပုတ်ႉသီႈ ႁဵတ်းပဝႃႇရၼႃႇယဝ်ႉသီႈ လႃႈ ၵထဵင် လူႇသင်ႇၵၢၼ်ႇၵထဵင်ဝႃႈၸဝ်ႈ၊ လူႇသင်ႇၵၢၼ်ႇၵထဵင် ႁူၺ်ႇလိူင်ႇဝႃႈၸဝ်ႈ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ႁူၺ်ႇလိူင်ႇ ဢၼ်ၶႅၼ်းၼီလူင်ၼႆႉလႃႈ ဢဝ် ဢမူၺ်ႇသႃႇသၼႃႇၼႆႉသီႈဝႃႈ၊ ၶၢမ်ႇၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇမႂ်ႇသၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ဢမူၺ်ႇသႃႇသၼႃႇ၊ ၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇမႂ်ႇ ဢဝ်ယႁၢၼ်ႇမႂ်ႇသၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ဢမူၺ်ႇသႃႇသၼႃႇသၼ်ႇၼႆႉ ပူႇတၵႃႇ မႄႈတၵႃႇၶဝ် မၼ်းၼႆႉၵီႇယႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႆႉသီႈ ဢေႃႈမုၼ် ၽွင်ႈၸွင်ႈ ၶႆႈယႃႇၵေႃႈ။ ၸွင်ႈလိူင်ႇၵီႇယႃႇ လွင်ႈၵထဵင်ၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉ၊ ၵႃႈလွင်ႈၵထဵင်မႂ် ၸွင်ႈလိူင်ႇၵေႃႈ ၶႆႈယႃႇၵေႃႈ။ ဢမႂ်ယေႃးၵီႇယႃႇ လွင်ႈဢၼ်ၶၢမ်ႇၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇမႂ်ႇ လွင်ႈဢဝ်ဢမူၺ်ႇသႃႇသၼႃႇ ဢမႂ်ၶႆႈယႃႇၵေႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႆႉသီႈ ၵထဵင် ၼႆႉၵီႇယႃႇ ၵထီႇၼႃႇၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ ၵထီႇၼႃႇၼႆႉသီႈ မႃးသၼ်ႇၼႆႉ ၶၢမ်းဢမႂ်ၵီႇယႃႇ လုၵ်ႉပႃႇလိမႂ်။ ၵထီႇၼႃႇၼႆႉ ဢမႂ်ၵီႇယႃႇ ၶိူင်ႈလူင်ၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ ဢၵျူဝ်းၵေႃႈ ၶိူင်ႈလူင် လၢႆးပိူဝ်ႈ ဢၵျူဝ်းမၼ်းၶိူင်ႈသီႈ ၵထီႇၼႃႇၼႆႉသီႈဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ လႃႈ ဢၵျူဝ်းၶိူင်ႈလူင်သီႈ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ပွႆႇႁႂ်ႈလွတ်ႈႁႂ်ႈ ႁၢင်ႈႁဝ်း ပေႃးၵိတ်ႉၵထဵင်ၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉ။ ၵထဵင်ၼႆႉဢမႂ်ၵေႃႈလႃႈ ၵထီႇၼႃႇၼႆႉဢမႂ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းၶဝ်ႁဵတ်းၼႆ၊ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼမ်ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ။ ပီလိူင်ႇမႂ် လွင်ႈသင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇၼႆႉသီႈဝႃႈ သၢမ်ၽၼ်းယင်းဢူး။ ဢမႂ်ၵီႇယႃႇ ၵသင်ၵသင်ၼႆႉၼႆႉ သီႇၽၼ်း သၼ်ႇၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းၸဵင်ႇၼႆႉၵီႇ သၢမ်ၽၼ်းသၼ်ႇၼႆႉ။ ပွႆးၶဝ်ႈဝႃႇ ဢမႂ်မႂ်ၵေႃႈ သင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇႁူၺ်ႇလိူင်ႇ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ပွႆးပဝႃႇရၼႃႇ ပုတ်ႉဝႃႇပဝႃႇရၼႃႇ ဢမႂ်ၵေႃႈၼႆႉ သင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၶဝ်ဝႃႈႁဵတ်းသၼ်ႇၼႆႉ။ ဢမႂ်မၼ်းၼႆႉႁဵတ်းၼႆႉ ၼႆႉၵီႇ သဵင်ႈဢပူင်ႇသၼ်ႇၼႆႉဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ။ သဵင်ႈဢပူင်ႇမၼ်းၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉႁဵတ်းၼႆႉၼႃႇ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ႁူၺ်ႇလိူင်ႇၵီႇယႃႇ ပွႆးၵထီႇၼႃႇ သီႇဝရႃႇၼႆႉသီႈ ႁဵတ်းၵထဵင်ၼႆႉ။ ဢမႂ်သၼ်ႇၼႆႉ သၢမ်ဢၼ်ဢမႂ်ၵီႇယႃႇ လွင်ႈသဵင်ႈမၼ်းၼႆႉၼမ်ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ၽႂ်ၼႆႉႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ၼႆႉၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉၼမ်ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၼႆႉ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ႁူၺ်ႇလိူင်ႇၵီႇယႃႇ ဢုပသမ်ႇပတႃႇ ဢမႂ်ၵေႃႈ သင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇသၼ်ႇၼႆႉလူၺ်ႈၼႆႉ။ ဢၼ်မၼ်းၼႆႉႁဵတ်းၼႆႉသၼ်ႇၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းၼႆႉႁဵတ်းၶၢမ်ႇၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇမႂ်ႇ မႂ်ၵေႃႈ ဢုပသမ်ႇပတႃႇၵၢမ်ႇ သင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇသၼ်ႇၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၼႆႉသီႈ သင်ႇၶႃႇၵမ်ႇမႃႇ ဢၼ်ယႂ်ႇလူင်သီႇၽၼ်းၼႃႇမႂ်မႂ် မၼ်းၼႆႉၵီႇယႃႇ သွင်ဢၼ်ႁဵတ်းၵႃႈယဝ်ႉ၊ ၵထီႇၼႃႇၵမ်ႇမႃႇၼႃႇၶႃႈ ဢုပသမ်ႇပတႃႇၵမ်ႇမႃႇ သွင်ဢၼ်မႂ်ႁဵတ်းၵႃႈယဝ်ႉ။ ၵထီႇၼႃႇၵမ်ႇမႃႇ ဢမႂ် လၢႆးပိူဝ်ႈၵသင်ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပွႆႇႁႂ်ႈလွတ်ႈႁႂ်ႈ ႁႂ်ႈႁဵတ်းၼႆႉ ၼႆႉၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇ ပႃးလိူင်ႇၼႆႉ ဝႃႇသၢမ်ၼိူၼ်ၼႆႉ ယႃႇလိူင်ႇမၼ်းၼႆႉဝႃႈဢူး။ ဢမႂ်ၵီႇယႃႇ ၽၼ်းလိူင်ႇ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈယႁၢၼ်ႇသင်ႇၶႃႇဢမႂ် တင်း society ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈ ဝႃႈမွၼ်းၵၼ် တၢၼ်ႈၵၼ် လွတ်ႈၵၼ် ဝႃႈယင်းဢူး။ ၵေႃႉၽႂ်ၼႆႉဢူး ၵေႃႉၽႂ်ၼႆႉပဵၼ်ၼႆႉသီႈ ၽႂ်မႃးၶႃႈတၢၼ်ႈတၢၼ်ႈလႃႈ ၵေႃႉၽႂ်ၼႆႉဢူးၼႆႉသီႈ ဢူးၼႆႉ။ ငၢႆႈဢူးၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇဢမႂ် သင်ႇၵၢၼ်ႇၵထဵင်ၼႆႉႁပ်ႉမၼ်းၼႆႉသႃႇ ဢမႂ်မတ်ႉဝႆႉတႄႉၼႃႇ။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇဢမႂ်ၼႆႉ ဝႃႇသၢမ်ၼိူၼ်ၵေႃႈဝႃႈဢူး တီႈလိူင်ႇမၼ်းၼႆႉ၊ တီႈလိူင်ႇမၼ်းၼႆႉ ဝႃႇသၢမ်ၼိူၼ်ၼႆႉ ဢူးသီႈ တင်းသင်ႇၶႃႇ society ၵေႃႈလႄႈ ဝႃႈပဵၼ်။ ဝႃႈသီႈ ၶဝ်ႈၵၼ်ဢွၵ်ႇၵၼ် harmony ၼႆႉ ဝႃႈပဵၼ်ဢူး၊ ၶဝ်ႈၵၼ်ဢွၵ်ႇၵၼ် harmony ၵေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်။ ယေႃးၵီႇယႃႇ ဢမႂ်ယေႃးၵီႇယႃႇ ပဝႃႇရၼႃႇၼႆႉသီႈ ဢေႃႈမုၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၵႃႈယဝ်ႉ မိူဝ်ႈပုတ်ႉဝႃႇၼႆႉ သိပ်းႁႃႈဝၼ်းမႂ်။ ပဝႃႇရၼႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ၼမ်ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ။ ငၢႆႈဢေႃႈမုၼ်ဝႃႈယဝ်ႉ ၵႃႈၼႆႉ သဵင်ႈမၼ်းၼမ်ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၼႆႉသီႈ ပဝႃႇရၼႃႇဢမႂ်မႂ် ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႆႉ လုၵ်ႉဢၼ်ၵၼိူဝ်မႂ် လူင်းသီႈဝႃႈ ဝႃႈၽႅၵ်ႇပၢင်ႇဢူး၊ ဝႃႈၽႅၵ်ႇပၢင်ႇဢူး။ ၵၼႆႉ ဝႃႈၽႅၵ်ႇတၢင်ႇၼႆႉ ၼႆႉၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၶဝ် ႁႃတႄႉပီမႂ်မီးဢူးဝႃႈၼႆႉ ဢပျၢတ်ႈႁူၺ်ႇလိူင်ႇၼႆႉယင်းၵီႇယႃႇ ၶႆႈႁႂ်ႈမႃးတႃႉ၊ ႁႃတႄႉမႂ် ဢီးၼူသီႈ ၶႆႈႁႂ်ႈလဝ်ႈႁႂ်ႈမႃးတႃႉၼႆႉသီႈ ဝႃႈၽႅၵ်ႇပၢင်ႇဢူး။ ငၢႆႈၼႆႉသီႈ ၽႅၵ်ႇပၢင်ႇသီႈလႃႈ ဢပျၢတ်ႈၼႆႉဝႃႈ ဢဝ်ႁၢႆသၼ်ႇ ဢပျၢတ်ႈယင်းၵီႇ ဢပျၢတ်ႈမႂ် ၵူႇသႃးသီႈ ဢဝ်ႁၢႆသၼ်ႇၼႆႉ။ Ngai si sau sangha amai ne. Phawarana mai ko wa pek pang si phawarana ko wa hit u. Inga song an ma, inga huiling ki ya, wa samnen wa khau. Tang sau sangha na khau ko khau kan wa kan wa pien u. Yau kia put wa kia phawarana mai ko wa khau u. Yau kia apiat an yang ma ko wa pek pang u. Apiat yang ki wa pek pau u. Ngai na si inga song an ama kom ki nam, katheng sangkan nai hap nai nai. Sau sala nai, sau omon nai, mesen nai. Ngai kia ama ki ne long katheng ne an ap nai. Angka sene angka an katheng sangkan ne. Sau yahan nai, tu nai au nai. Au nai kham nai ne ama sene. Pla pin sau katheng ne mai la akiu ama khau me. Man sau ne hau bu sau sangha ne nai si la am man sau hau ai sene katheng ne. Lai bu ne si lai bu angka an kai ne khau kom ne si man ne katheng sangha ne nai khau kia. Sau sala amai ne, wini haphan ne. Ha nen nai si man luat u. Wini haphan sene, awa ruan decoration ne si wa ne. Ama haphan ma man luat nai ke sene. Ngai na si nang haphan ma sau sala nai luat nai akiu nai ne kan si ngai song kham. Putaka mitaka khau la omon khau ko chom long nai han ne. Alu sine nai han ne niki ya. An hau patau thong hau patau nang pla pin sau wa wan ne kan si. Sahatika sana na si wa. Su patau to hok si malu kia sangkan ne. To hok si lu maza. Ngai mung man me mung tangan na khau ma ki yang sene mung man ma kia. Kene sangkan katheng ne lu sine lu ne ma kia. Readymade sene lu kan ne an het jang ma sene lu kan ne. Ngai mai la patau sing to si sahatika dana au pin si lu si ne ama gola pin akiu long nam. Yau kia kha cha hau patau gola thong hau patau go antan ke u ne si omon go antan long. Ama me liam si chom long sene. Ngai ne si yau kia pla pin sau ya. Sangkan kathina katheng ma ya nung na nam lu nai ne. Mong put wa nen 11 15 wan kang lai mai ko si nen 12 15 wan pang kam 16 wan nen mliang ne. Ti ama katheng ne lu nai u sangkan katheng ne. Ngai ne si pla pin sau nen long sene. Sangkan katheng ne lu nai u ne si man poi hau luat hau ne. Ngai ne si sangkan katheng ma lu ki ko akiu haphan ko nai u, sau sala khau ko nai u. Ngai kia putaka mitaka khau ko la nang sau sala khau nai ne kan si akiu haphan nai nai u. Akiu haphan nai ki kasang ne niki ya. Ka takai tayau na ko la loi loi si ka nai de. Akiu ma ko nai u ka takai tayau na ko loi loi si ka nai pie nai u. Yau ki nama song niki ya kasang nai niki ya. လႃ လႆပိုဝ် လူꩬင်ကၢꩫ် မႃ ꩫႆꩬီ ကထိင်ꩬင်ကၢꩫ် ꩫႆꩬီ။ ဢမူ ကꩬင် ꩭိတ် ပတူ ငၢႆငၢႆꩬီ ꩭိတ် ငၢႆ ဢူ ယဝ် ဢူ ꩫꩫ် ꩬꩫႄ ꩫေႃ။ ငၢႆꩬီ ꩭိတ်ယဝ် ဢူ ꩫꩫ် ꩬꩫႄ ဢကျုဝ် ၸွင် မႃကေႃ ꩫႆဢူ။ ယဝ်ကီ ဢကျုဝ် ꩬၢမ် ꩫႆကီ ကꩬင် ꩫႄ ꩫႆ ꩫႆကီယႃ။ ꩭဝ်ဝႃကီယႃ၊ ကွၢင် ကွၢင် ပိုꩫ် ꩫႃၵဝ် တုက် ꩫꩫ် ꩬꩫႄ ဢꩫ်ပိုꩫ် ဢွႆ ကွၢင် ꩫႃၵဝ် ဢꩬၢက် ကွၢင် ꩫႃၵဝ် ကွၢင်ယၢမ် ꩫႃၵဝ် မႃတုက် ꩬꩫႄ ဢꩫ်ကႅꩫ် ဢꩫ်ၵဝ် ꩫႄ ပတ် ဢꩫ်လူင် ဢꩫ်ကႅꩫ် ꩫႄၵဝ် မႆ ကွၢင်ယၢမ် ꩫႃၵဝ် ကေႃ တုက် ꩫႆꩬီ ဢကျုဝ် မႃ ဢူ။ ꩬၢမ်မꩫ် ယဝ်ကီယႃ ၸူလိုင်ကီယႃ လႆပိုဝ် လႃ ꩭဝ် လူကထိင်ꩬင်ကၢꩫ် ꩫႆꩬီ ꩫႆ ဢကျုဝ် ꩬီလ ငိုꩫ်ၵမ် ဢုက်ꩬႃ ꩫႃၵဝ် ꩫႆ မႃ ၵဝ်ကေႃ ပလ ပလိုဝ် ꩫႃၵဝ်ကေႃ လႃ ꩫႆ ၸြႃꩡဝ် ꩭႃမႃꩭႂ် ၸြႃꩡဝ် မႃꩭႂ်ꩬီ ၵဝ် လႃ ꩫႆ ဢကျုဝ် မႃကေႃ ꩫႆဢူ ꩬီၸꩫ် တိုꩫ်ယဝ်။ ဢကျုဝ် ၸူလိုင်ကီယႃ ကလင်လႄ ꩫႆကီယႃ လူ လႆပိုဝ် လူꩬင်ကၢꩫ် ကထိင် ꩬီလ ငိုꩫ်ၵမ် ၸြႃꩡဝ် မႄ ꩡဝ်ဝွင် ၵဝ်ကေႃ လႃ ဢဝ်ꩫႆ ဢဝ်မႃꩫႆ ꩬꩫႄ ၸြႃꩡဝ် ꩫႄ ဢဝ် တႃ ကတင်တႃ ꩫႄ မႃဝႃကီယႃ ဢဝ်ꩫႆ ꩫႆꩬီ ဢကျုဝ် မႃၵဝ် ꩭႃၸꩫ် ꩫႄ ꩫႆဢူ။ ꩫႆꩬီ ဢထကထႃ ꩫႃၵဝ် မႆ ၵႆဝႆ လဝ်ဝႆ ꩬꩫႄ ꩫင် ꩡဝ်ယꩭၢꩫ်ၵဝ် ꩫႆ ဢကျုဝ် ꩭႃၸꩫ် ꩫႆကꩫ်ꩬီ လႃ ပူလူ ကထိင်ꩬင်ကၢꩫ် ꩫႃၵဝ်ကေႃ ဢကျုဝ် ꩭႃၸꩫ် မႃ ꩫႆဢူ။ ဢꩫ်ꩫႆကီယႃ ꩫႃ လွင်ကထိင် ꩫႆ ꩬꩫႄ ဢဝ် မုꩫ် ၵႆ ꩫႄ။ ယဝ်ကီ ၸူလိုင်ကီယႃ ကႃကေႃ ကꩬင် ꩫႄ ꩫႆကီယႃ မꩫ်ꩫႆ ꩭိတ်ကꩫ် ꩫႄ ꩫႆကီယႃ ဢဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆ ꩫမ် မႃꩡႂ် ꩫႃ၊ ဢဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆ ꩬꩫႄ ၵႃꩡဝ် လႅမ် လႆ ꩫႄ။ ၸြႃ တြႃ ꩬင်ၵႃ၊ ၸြႃပိꩫ်ꩡဝ်ကေႃ ပူꩫ်ကႃယဝ်။ ꩫင်ကေႃ တြႃမꩫ် ꩫႄ ယင် မꩬိင် ꩫႄ၊ တြႃမꩫ် ꩫႄ ယင် မႄ ပိတကတ် ꩬၢမ်ပုင် မႄ ပိုꩫ် ꩫႄ ꩭၢမ်ဝႆ။ ꩡဝ်ꩬင်ၵႃၵဝ် မꩬိင် ꩫႄ ပိတကတ် ꩬၢမ်ပုင် မꩫ် မႄ ꩭၢမ်ဝႆꩬီ ꩬွꩫ် ထမ်မ ꩫႆꩬီ ဝႃ ꩫႄ၊ ထမ်မ မႃမႆ ꩡဝ်ꩬင်ၵႃၵဝ် ꩫမ် ꩭၢမ်ဝႆ ꩫႄ။ ꩭၢမ်ဝႆ ꩫႄ ꩬႅင် ꩡဝ်ꩬင်ၵႃၵဝ် တွင်ꩬီ ꩬႅင် ကူꩫ်ꩭဝ် ꩫႃၵဝ် မႆ ၵႆꩭႂ် လဝ်ꩭႂ် မႆꩬီ ကုꩬူဝ် ဢကုꩬူဝ် ꩬွတ်ꩭႂ်ꩬီ ကုꩬူဝ် ဢကုꩬူဝ် ꩫႄ ꩭဝ် ပေႃတွင် ꩫႄ လုက် ထမ်မ မႆ ၵႆꩭႂ် ꩬꩫႄ၊ လုက် ထမ်မ မႆ ၵႆꩭႂ် ကီယႃ ထမ်မ မႆ ꩡဝ်ꩬင်ၵႃၵဝ် ꩫမ် ပႅင်ဝႆ ကွၢꩫ်ဝႆ ကꩫ် ဢူ ꩫႄ။ ꩫꩫ်ꩫႆꩬီ မꩫ်ꩫႆကီယႃ ꩫႄ ဢဝ် ဢဝ ꩡဝ်ꩬင်ၵႃ ꩬꩫႄ မႃꩬႃ ဢဝ် ဢဝ ꩡဝ်ꩬင်ၵႃ ꩬွင်ပႃ ꩬꩫႄ ꩫႄ ဢမႃမႆ ကꩬင် ꩫႆ ဝႃ ꩫႄ ꩫႆကီယႃ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆၵၢမ် ꩫႆ ꩬꩫႄ ဝႃ ꩫႆကီယႃ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆၵၢမ် ပိုꩫ် ꩫႄ ဢမူႆၵၢမ် ꩫႄ ꩫႆကီယႃ မꩫ်ꩫႆ ꩫႄ ပေꩭိတ် ꩬေကꩫ် ပူမီ ꩫႆကꩫ်ꩬီ ပိꩫ်ꩬီ sponsor ꩭိတ်ꩬီ ၵႃၸြႃꩡဝ် မႆ ၵၢမ်ယꩭၢꩫ် ꩭႂ် ꩬꩫႄ။ ၵဝ်ꩫႆကေႃ လႃ မꩫ်ꩫႆကီယႃ ဢဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆ ꩫမ် ပူလိုင်မေလိုင် ꩫႆ ꩬꩫႄ ဝႃ ꩫႄ ꩫေႃ။ ဢဝ် မုꩫ် ꩫႄ ꩫႃ ꩫႆ ၵၢမ် ၵႃꩡဝ်ကေႃ ꩫမ် ပႆ လွင် ꩬꩫႄ ပူလိုင်မေလိုင် ꩫႆ ꩬꩫႄ ဝႃ ꩫႄ။ ဢဝ် လိုင် ပူတကႃ မေလိုင် ပူတကႃ ꩬꩫႄ ꩫႄ ပူမေ ဢꩫ်မꩫ် မႄ ပေဝႆ ꩫႃၵဝ် ကီယႃ ꩫႄ original ꩬꩫႄ ဝႃ ꩫႄ ꩫေႃ။ ငႆကီယႃ ဢꩫ်ငႆ ပူလိုင်မေလိုင် ꩫႃၵဝ် ꩫႄ ကီယႃ မꩫ် မႄ တွင် မꩫ် မႄ မုင် မꩫ် မယင် ဢူ။ ဢဝ် မုꩫ်ၵဝ် မႆ ပူမေ ꩫမ် ဢဝ် ဝႃ တႄ ꩬီ ဝႆ ꩫꩫ်ကေႃ ꩬက်ပီ ကီ ဢဝ် မုꩫ်ၵဝ် ၵၢမ် ကူယင်ꩬီ ဢူ မႆ ꩬဝ်ပီ ထူꩫ် မႆ ကီယႃ ပူတကႃ ပိုꩫ် ꩫမ် ၵၢမ်ယꩭၢꩫ် ꩭႂ် ꩫႄ လိင် ꩭႂ် ꩬꩫႄ လႃ ဢဝ် မုꩫ်ၵဝ် ꩬွꩫ် ပရိယတ်တိ ယဝ် ꩫႆကီယႃ ၵဝ် ꩬက် ထွႃပၢင် ꩭႂ် ꩫႄ။ လႃ လုက် ၸြႃꩡဝ် ꩫႆကꩫ် ꩬꩫႄ ꩫင် လုက် ၸြႃꩡဝ် ꩫႆကꩫ်ꩬီ ꩫႄ ထွႃပၢင် ꩭႂ် ꩬꩫႄ။ မိုဝ် ꩬွꩫ် ပရိယတ်တိ ꩬႃꩬꩫႃ ꩫႄ၊ မိုဝ် ꩬွꩫ် ပရိယတ်တိ ꩬႃꩬꩫႃ ꩫႄ ပ ထွႃပၢင် ꩭႂ် ပူလိုင်မေလိုင် ꩫႄ မယင် ꩫမ်ကီ ဢꩫ်တꩫ် တုက်ၵ ယင် လူင် ꩬႃ။ ဢမႆယႃ ဢဝ် မုꩫ် ယပ်လူင် ꩬႃ၊ ယပ်ယႃ လူင် ꩬႃ။ ဢဝ် မုꩫ်ၵဝ် တူဝ်ယႃ ꩫႄ ꩭꩫ်မႃ ဢမႃ ၵဝ် မိုဝ်ကွꩫ် ꩫႄ ပူꩫ်မႃ ꩬꩫႄ။ ꩫꩫ်ꩫႆꩬီ လႃ မꩫ်ꩫႆကီယႃ ဢဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆၵၢမ် ဝႃ ꩡႂ် ပူလိုင်မေလိုင် ꩫႃၵဝ်။ ꩫꩫ်ꩫႆꩬီ လႃ ကလင် မႄ ၵဝ် ꩫႄ ꩬွꩫ် ပရိယတ်တိ ကီယႃ ၵႃꩡဝ်ကေႃ ဝႃ လႅမ် ꩭႂ် ဝႃ ꩬွႆ ꩭႂ် ꩫꩫ် ꩬꩫႄ ဝႃ ꩫႄ ပူလိုင်မေလိုင် မႃ ကီယႃ လႄ ပိုဝ်ꩫႆꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ မႆ ꩭႂ်ပေႃပိꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆ ꩫႄ ယပ်လူင် ꩫႃ မိုဝ် ယပ်လူင် ꩬႃ။ ဢꩫ်ꩫႆ ယပ် ꩫႄ မႃ လူ လႃ၊ ကျွင် ဢꩫ်တၢင် လူ လႃ၊ ကွင်ꩬီ ဢဝ် ထိုင် မိုင်ၸီ ꩫႆကေႃ လႃ လူ လႃ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမူႆၵၢမ် မꩫ်ꩫႆ ꩬႃ။ ꩬႃꩬꩫႃ supporter sponsor ꩫႆ ꩬႃ ꩫႆ ꩫႄ ငၢႆ ꩬႃ။ ဢမႃ ကꩬင် မꩫ်ꩫႆ ဝႃ ꩫႄ ꩫႆကီ လႅမ်ꩬီ ဝႃ ꩫႄ ꩫႆကီ ꩡဝ်ဢႃꩬေႃက ꩫꩫ် ꩫႄ တွင် မꩡႃ ꩫႄ ꩬူꩡဝ် ꩡဝ်ဢႃꩬေႃက ꩫႄ ဢမႃ ꩡဝ်ဢႃꩬေႃက ꩡဝ်ၵုꩫ်ၸီလူင် ꩫႆကီ ꩡဝ်ꩫႃ ꩡဝ်ꩬိကျႃလူင် ꩬတိ ꩡဝ် ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းလူင်သေၼႆႉ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းလူင်မႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈသင်ၵူၺ်းယႃႇ မၼ်း ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ဢၼ်ၸႂ်ႈ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ မၸႂ်ႈသႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႃႈ ၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသီ 218 မႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈ လႆႈ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇသႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉသီ 218 ပီ မႃးသေၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉ။ ႁိုဝ်သီၼႆႉ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇမႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈၵီႈ မိူဝ်ႈသင်ၵူၺ်းယႃႇ မၼ်းၼႆႉ ၸဵင်းၼႆႉၶဝ် မႃးသေၼႆႉ ၸွမ်းပႆသေၼႆႉ ပိၼ်ႇတူႉသႃႇရၼႆႉသီ ၸွမ်းပေႃႈပူႇမၼ်းသီ မၼ်းၵူဝ်းၵႂႆး ဢဝ်သေၼႆႉ ၸဵင်းၼႆႉၶဝ်မႆႈ။ မႆႈ ၵႃႈလင် မိူဝ်ႈၵီႈ လုၵ်ႉၵႃႈလင် ပေႃႈပူႇတၢႆ ပိၼ်ႇတူႉသႃႇရၼႆႉ တၢႆၵႃႈမႆႈ မၼ်းၼႆႉ ႁိုဝ်ၼႆႉႁဵတ်းၵီႈ ပီႈၼွင်ႉ ပၢၵ်ႇၵေႃႉယင်း ပီႈၼွင်ႉ ပၢၵ်ႇၵေႃႉယင်းၼႆႉမႆႈ 99 ၵေႃႉမႆႈ မၼ်း ဢဝ်တၢႆသီ ၵေႃႉလိုင်ႈမႆႈၼမ် ဢဝ်ၵိုတ်းၼႆႉ တင်းမၼ်း ၽူႈတူၵၼ်မႆႈ ၵေႃႉလိုင်ႈမႆႈ ဢဝ်ၵိုတ်းသႃႇ။ ဢဝ်ၵိုတ်းဝႆႉသီ မၼ်း လႃႈ မိူဝ်ႈဢမႆႈၵီႈ ၼင်ႇႁဝ်းမိူင်း ဢဝ်ပုၼ်ဝၢၼ်ၵၼ်သီ ၼႆႉ ၸဝ်ႈၽႃႉၼႆႉၶဝ်သေၼႆႉ ဢၼ်တၼ်းယင်းသေၼႆႉ မၢင်လိုင်ႈယဝ်ႉ မၢင်လိုင်ႈၼႆႉ ဢိၼ်ႇတီးယႃးမႆႈ ဢၼ်တၼ်းယင်းသႃႇ မႆႈသီ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶဝ် ဢၼ်တၼ်းယင်းသႃႇ။ ဢမႆႈ မၼ်း ၶႂ်ႈသင်ၼႆႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၼႆႉ ၼႆၵီႈ federate federate system မႃး မၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းသႃႇ။ Federate system မႃး ၶႂ်ႈႁဵတ်းၼမ် ၼႆၵီႈ ၶႂ်ႈဢဝ်တုမ်ၵၼ်သေၼႆႉ တင်းလုင်းမႆႈ တင်းလုင်းမႆႈ ၶႂ်ႈဢဝ်တုမ်ၵၼ်သီ federate သေၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းၼမ် ၼႆၵီႈ မၼ်း ၼွင်ႉၸၢႆးမၼ်းၶဝ် ပီႈၸၢႆးမၼ်းၶဝ် 99 ၵေႃႉမႆႈ မၼ်း ဢဝ်တၢႆသီ ဢဝ်ပဵၼ်မိူင်းလိုင်ႈ ၼႆၵေႃႈသေၼႆႉ။ ၵႃႈလင်လႄႈ မၼ်းႁဵတ်းသိုၵ်းၼႆၵီႈ ၵလိင်းၵ တႆႈမႃးသေၼႆႉ ၵလိင်းၵ မိူင်းၵလိင်းၵ မႃးသေၼႆႉ ၼၼ်ႉသီ မၼ်းႁဵတ်းသိုၵ်းယဝ်ႉသီ ပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵီႈ တၢင်းမႆႈ ႁၼ်သေၼႆႉ။ လႃႈ မိူဝ်ႈႁဵတ်းသိုၵ်းၵႃႈၼႆႉ မၼ်းမတွင်းၼႆႉ ႁဵတ်းသိုၵ်း မလႆႈသူၼ်ႁၼ်ၼႆႉ ပွၵ်ႈမႃး ၵူၼ်းတၢႆ မၼ်းၵေႃႈႁၼ် လႃႈ မႃႉၼႆႉၶဝ် ပဵတ်ႈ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  လိူတ်ႈၼႆႉၶဝ် လႆၵၼ်ၼႆႉ မၼ်း သင်ဝေလူင်မႃးသေၼႆႉ။ ဢမႆႈ မၼ်း သင်ဝေလူင်မႃးသႃႇ။ ၼႆၼိုၵ်းၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉ လႃႈ မိူင်းတင်းလုင်းမႆႈ ဢဝ်တုမ်သီ ၼႆၵေႃႈလႄႈၵေႃႈ မၼ်း ၸႂ်မီးၶဵမ်ႉသႃသေၼႆႉ ၸႂ်မီးၶဵမ်ႉသႃသေၼႆႉ မၼ်းသေၼႆႉ ပိူဝ်ႈႁိုဝ်ၼႆႉ မၼ်း ၵူၼ်းဢၼ်တၼ်းၼႆႉ ဢဝ်တၢႆၼႆႉ။ လႃႈတႄႉ မၼ်း ၸႂ်မီးၶဵမ်ႉသႃမႆႈ လႆႈပိူဝ်ႈ မၼ်းငၢႆးသီ ႁဵတ်းသီယင်း မီးမႆႈ ပိူဝ်ႈၼွင်ႉၸၢႆး ပိူဝ်ႈပီႈၸၢႆး ပီႈယိင်းမၼ်း။ မၼ်းမႆႈ ၵတၢင်ႇၼႆဝႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၵီႈ ၸၼ်ႇတႃႇသေႃးၵ ၼႆသေၼႆႉဝႃႈ ၸၼ်ႇတႃႇသေႃးၵ မိူဝ်ႈၵီႈ ႁဝ်းဝႃႈၵီႈ ႁဝ်းတႆးဝႃႈၵီႈ ၵတၢင်ႇၼႆဝႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၵီႈ လႃႈ ၶႅင်လူင် ၼႆသေၼႆႉ ၸဝ်ႈၶႅင်လူင် ၸဝ်ႈမၼီလူင် ၼႆသေၼႆႉ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵ ဢၼ်မၼီလူင် ၼႆသေၼႆႉ မၼ်းမႆႈဝႃႈ။ လႃႈ ဢမႆႈ လႃႈ ပိူၼ်ႈငၢႆးဝႃႈ တင်းဝႃႈၵီႈ မၼ်းၼႆႉ ထွမ်ႇမၸႅင်ႈသေၼႆႉ ထွမ်ႇမၸႅင်ႈသီ ပွၵ်ႈၵႃႈလႃႈ မိူင်းမၼ်းၸဝ်ႈမႆႈ ပႃႇတလိပုတ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈမႆႈသေၼႆႉ ပွၵ်ႈၵႃႈ။ ပႃႇတလိပုတ်ႈမႆႈ ဢူႇငၢႆးၵီႈ ၼီယႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈမႆႈ ဝၼ်းလိုင်ႈၼႆၵီႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ၶသဝ်းသေၼႆႉ ၶသဝ်းၵီႈ ၵဝ်ၼႆႉ ႁႃၼႆၼႆ ပိူၼ်ႈမႆႈ ၵဝ်ဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ မိူဝ်ႈၵီႈ သိုၵ်း ၵဝ်ႁဵတ်းယဝ်ႉ မႃးသီ ၽႃႇမၼ်းၼႆႉ ၸိုဝ်ႈပွၵ်ႈသႃႇ။ ၽႃႇမၼ်းၼႆႉ ၸိုဝ်ႈပွၵ်ႈသီ လႆႈပိၼ်ႇၼႆႉသီ မၼ်းမႆႈ ပီႇယတသ်သီ ၼႆသီ ၸိုဝ်ႈၼႆႉ ပွၵ်ႈၵေႃႈမႃးသေၼႆႉ ပီႇယတသ်သီ ၼႆသီ ၸိုဝ်ႈၼႆႉ ပွၵ်ႈသႃႇ။ ပီႇယတသ်သီ ၼႆၵီႈ ၵတၢင်ႇၼႆဝႃႈၼႆႉ ၼႆၵီႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်ၽီၼႆႉၶဝ် ႁၵ်ႉ သေၼႆႉၼေႃႈ။ ၸၼ်ႇတႃႇသေႃးၵ ၸၼ်ႇတႃႇသေႃးၵ မႃးသီဝႃႈမႆႈ ၸိုဝ်ႈလၢႆႈၵႃႈၵေႃႈသႃႇ။ ပီႇယတသ်သီ ၼႆသီ လၢႆႈၵႃႈၵေႃႈသႃႇ။ ပီႇယတသ်သီ ဢသေႃးၵ ၼႆသီ ပီႇယတသ်သီ ဢသေႃးၵ ၼႆသီ လၢႆႈၵႃႈယဝ်ႉၼႆႉ ဢမႆႈ လၢႆႈၵႃႈၼႆႉမႆႈ မၼ်း ဝၼ်းလိုင်ႈၼႆၵီႈ လႃႈ ပႃႇတလိပုတ်ႈၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈဢူႇမႆႈ ဢူႇသီ ဝၼ်းလိုင်ႈၼႆလႃႈ verandah မႆႈ ၼင်ႈသီ ၶသဝ်းသေၼႆႉ ၵဝ်ၼႆႉ လႃႈ ၸႂ်မီးၶဵမ်ႉသႃလူင်ယႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် 99 ၵေႃႉမႆႈ ၵဝ်ၼႆႉ ဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ လႃႈ မၼ်းၼႆႉ ၸႂ်မီးၶဵမ်ႉသႃသီ ဢူႇမႆႈ ၸဝ်ႈသႃမၼေဢွၼ်ႇ လိုင်ႈၼႆႉ ၼီႇၵရေႃးထ ၼႆသီဝႃႈ ၸဝ်ႈသႃမၼေဢွၼ်ႇၼႆႉ မႃးၼႆႉ ၶမ်ႇသွမ်းသီ ႁိူၼ်းၼႃႈတူ ၼႆသီဝႃႈ ဝႃႈၼႆႉ ၼႃႈတူ မိူဝ်ႈၵီႈ ၼႆႉ ႁိမ်းဝၢင်းႁေႃၶမ်း မႃးသေၼႆႉ ႁိမ်းဝၢင်းႁေႃၶမ်းမႆႈ ၶမ်ႇသွမ်း မၼ်းႁၼ်ၵီႈယႃႇ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇဢွၼ်ႇၼႆႉမႆႈ ၸဝ်ႈသႃမၼေဢွၼ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈသႃမၼေဢွၼ်ႇၼႆႉ ၼိမ်လူင်ယႃႇ လႃႈ ၵွၼ်ႇ ၼႆႉၶဝ်ၼႆႉ လႄႈ မႃး ဝၢင်း ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းမႆႈ ၵႃႈၵီႈ ၵူဝ်ၵူဝ်သွင်သွင် ဢီႈၵႃႈၵၼ် မၼ်းတႃႉၼႆႉ ၵူဝ်ၵူဝ်သွင်သွင် ဢီႈၵႃႈၵၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်း ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇ ၸဝ်ႈၵူၺ်းမႃးယႃႇ ၶိုၼ်းမၸႂ်ႈသႃႇ။ လႃႈ ဢဝ်ၼိမ်သီ ဢိင်ႇတရေႇမၼ်းၼႆႉ ယင်းသီလႃႈ ၶမ်ႇသွမ်းၼႆၵၼ်သီ ၵႃႈမႆႈ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵၼႆႉ ႁၼ်ၵီႈ သလႃႉသလႃႉ ႁွင်ႉမႃးလႃႈၼႆသီ ၸဝ်ႈၵူၺ်းမႆႈ ႁႂ်ႈႁွင်ႉသီ မၼ်းၼႆႉ သေၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉမႆႈ ၶႂ်ႈလိုင်ႈၼႆႉ ဢိင်ႇတရေႇယင်းသီလႃႈ ၵီႈ ၵၼႂ်းၸႂ်မၼ်းမႆႈၵေႃႈ ၸႂ်ဢၼ်ၶႅမ်ႉသႃၼႆႉ ယင်းဢူႇၼႆႉသီ မၼ်းၽၢၵ်ႇသႂ်ႇၵႃႈသႃႇ။ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉ ငၢႆးတီႈသီ သလႃႉသလႃႉ ၸဝ်ႈၵူၺ်းၼႆႉ ပၢင်းလႃႈၼႆသီ ပၢင်းသီလႃႈ ႁွင်ႉ သီႇ ႁႂ်ႈၵိၼ်သွမ်းသၼႆႉ ႁႂ်ႈၵိၼ်သွမ်းသီႇ သလႃႇၵီႇၵီႇၼႃႇ ၸဝ်ႈၵူၺ်းၼေႃႈ မႂ်းၵေႃႈမႂ်း မႂ်းၵႃႈသင်ၼႆႉ သွၼ်ဝႆႉ ယင်ႈဝႆႉၼႆႉ ယင်ႈၼႆႉ ဢၼ်သွၼ်ဝႆႉယင်ႈၼႆႉၵီႇယႃႇ တြႃးႁေႃးမႃးတႃႉၼႆသီႇ မႃးယွၼ်းတြႃးသၼႆႉ။ ဢၼ်ၵီႇယွၼ်းတြႃးၵီႇ ဢမ်ႇမႃးၵႃႈသင်ၼႆႉဝႃႈၼႆၵီႇ ၸဝ်ႈၵူၺ်းၼႆႉ မၼ်းမႄး ဢပ်ႉပမႃႇတေႃး ဢမတံ ပတံ၊ ပမႃႇတေႃး မၸ်ႉၸုၼေႃး ပတံ၊ ယေႇ ပမတ်ႉတႃႇ ယထႃႇ မတႃႇ၊ ဢပ်ႉပမတ်ႉတႃႇ ၼ မီႇယၼ်ႇတိ ၼႆသီႇ ႁေႃးဢဝ်သၼႆႉ။ ဢမ်ႇမႃးဢီႈမႄး လႃႇ ဢၼ်ၼႄတြႃးၼႆႉၵီႇယႃႇ ဢၼ်လီၼႆႉၵီႇ ၵႃႈသင်ၼႆႉဝႃႈၼႆ သတိၼမ် ၼႆသၼႆႉဝႃႈၼႆ။ ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈလူင်ဢိူၺ်း မႂ်းၼႆႉ သတိယင်ႈၵီႇယႃႇ ဢမ်ႇတၢႆဝႃႈ။ ဢမ်ႇတၢႆၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဢၶိင်ႇထိုင်ၵီႇတၢႆသၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈမတၢႆသၼႆႉ။ မၸႃႉ ၼႆ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵၼႆႉ ၼႆႉၸိုဝ်ႈတၢႆဢေႃႈ ဢမ်ႇတၢႆဢိူဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ယင်ႈၵၼ်ၸိုဝ်ႈသၼႆႉ။ မၼ်းၼႆႉသီႇ လႃႇ သတိ ဢမ်ႇမႃးယင်ႈၼမ်ၼႆၵီႇ ဢမ်ႇတၢႆ လႃႇ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ သတိမယင်ႈၼမ်ၼႆၵီႇ တၢင်းတၢႆၼႆႉၼမ်ၼႃႇသၼႆႉ။ သတိမယင်ႈၵီႇ တၢႆငၢႆႈၼႃႇသၼႆႉဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသီႇ လႃႇ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵလူင်ၼႆႉ ၵူၼ်းဢွၼ်ႇမႄး လႃႇ ယင်ႈလူင်သီႇ ၸႂ်မႄးယင်ႈလူင်သီႇ လႃႇ မၼ်းမႄးလူႇသွမ်းသၼႆႉ။ သွမ်းၼႃႇၶဝ်လူႇငႄႈ လွၵ်ႇၵူႈမႂ်ႇမႃးသၼႆႉ။ မၼ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵၼႆႉ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇမႃးၼႃႇ မိူဝ်ႈသင်ၵေႃႈ ယႃႇပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ လၢႆးပိူဝ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉ မီးၵီႇယႃႇ လၢႆးပိူဝ်ႈၸဝ်ႈၼိၵ်ႉၸေႃးတ သႃႇမၼေႇသီႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇမႃးၼႆႉ။ ဢမ်ႇမႃး လၢႆးပိူဝ်ႈပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉသၼႆႉ လၢႆးပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇမႃးသီႇ မိူဝ်ႈဢမ်ႇမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႃႇၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉ မႃးတုမ်ၵၼ်သၼႆႉ။ ၼႆႉယႃႇလဵင်ႉမၼ်းၼႆႉ မႃးတုမ်သီႇ ၸွပ်ႇပၼ်ၸွပ်ႇမႆႈ ၸွပ်ႇမႆႈၼႆႉ ဢၼ်ၵီႇ မိူဝ်ႈမႃးၶဝ်ၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉၼႃႇ သႃႇသၼႃႇမႄး လႃႇ ၸီႇၺူဝ်ႇသီႇ ၵုမ်ႇၵုမ်ႇလွင်းလွင်းၵီႇ သႃႇသၼႃႇၼႆႉ ဢၼ်တၢင်းၵႃႈ ၵီႇယင်ႈပူင်ယႂ်ႇၶဝ်ၼႃႇ။ ၵီႇယင်ႈပူင်ယႂ်ႇၶဝ်မႃးၵီႇ တဵၵ်ႉထီႇၼႃႇၶဝ် ပႃႇတပၢႆႇၼႃႇၶဝ် ၶဝ်မႄး ဢၼ်တလူႇ ဢၼ်တၵျႃႉ ဢၼ်တၵဵၼ်ႇၼႆႉ မယင်ႈၶဝ်မႃးသၼႆႉ။ မယင်ႈၶဝ်မႃးၵီႇ သႃႇသၼႃႇမႄး ၶဝ်ၵေႃႈၶဝ်ႈသၼႆႉ။ ၽႂ်မၼ်းပႃးၸဝ်ႈၵေႃႈၼၼ်ႉ ၼုင်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်းသီႇၶဝ်ႈသၼႆႉ။ ၶဝ်ၶဝ်ႈၵီႇ ဢၼ်ၼႆႉ သႃႇသၼႃႇၼႆႉ တႄႉၽႃႇတႄႉမိူင်းသီႇ ၼမ်ၼမ်ၵျေႃႇၵျေႃႇၶဝ်ႈမႃးၵီႇ ဢမ်ႇမႃးမႄး သင်ႇၶၵမ်ႇမ ၼင်ႇငၢႆးဢဝ်မုၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၵၼ်သီႇ ပဝႃႇရၼႃႇၼႃႇၶဝ် ဝႃႇသူဝ်ႇၼႃႇၶဝ် ၶဝ်ႈဝႃႇၼႃႇၶဝ် ၵထိင်ႇၼႃႇၶဝ်ၵေႃႈလႃႇ ပျႃႉၵၼ်သူသၼႆႉ။ သင်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၼမ်ၵီႇ ၼႆႉဝႃႈၼႆၵီႇ ဢၼ်ၸႅတ်ႈမတႄႇၵွၼ်ႇၼမ်မႃးၶဝ်ၵီႇ သင်ႇၶၵမ်ႇမၼႆႉ ႁဵတ်းမလႆႈၶဝ်သၼႆႉ။ သင်ႇၶၵမ်ႇမ ဢၼ်ၵႆႉဢဝ်မုၼ်ၶႆႈမႃးၶဝ် ႁဵတ်းမလႆႈၶဝ်ၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵၼႆႉ ၽႂ်မၼ်းၼႆႉၵႂႃႇထၢမ်ၼႆႉ မွၵ်ႈၵလီႇပုတ်ႉတတိတ်ႉသၼႃႇသီႇယင်ႈ မိူဝ်ႈဢမ်ႇမႃးၼႆႉ ႁဵတ်းၸဝ်ႈၵီး ၸဝ်ႈသလႃႇလူင်သီႇ ႁဵတ်းသီႇလႃႇ ဢရိယႃႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇလူင်သၼႆႉ။ မၼ်းမႄးထၢမ်ၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈဢသေႃးၵၼႆႉ ႁႂ်ႈလိုဝ်ႈၼႆ ၶႃႈၽိတ်းၶွင်ငၢႆးၼႆ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႃႇ တီႈႁဵတ်းၵႂႃႇၼႆႉၵီႇငၢႆး ၸဝ်ႈမွၵ်ႈၵလီႇပုတ်ႉတတိတ်ႉသၼႆႉ မၼ်းမႄးသွၼ်ဢဝ်သၼႆႉ။ ၼႆႉၵႃႈသင်ၼႆႉ ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ ၼႆသီႇ ငၢႆးဢမ်ႇမႃး သင်ႇၶႃႇယၼႃႇသၢမ်ၼႆႉသီႇ ပဵၼ်မႃးသၼႆႉ။ တႄႉသူၸဝ်ႈၵေႃႈ တွင်းမႃးသၼႆႉ။ တင်ႈသင်ႇၶႃႇယၼႃႇသၢမ်ၼႆႉ ၵေႃႈၸႃႉတင်ႈၵေႃႈသၼႆႉ။ သင်ႇၶႃႇယၼႃႇသၢမ်ၼႆႉ တင်ႈၵေႃႈၵီႇယႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႃႇ ၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉ တင်းလူင်ၼႆႉ ပဵၼ်သႅၼ်ၵႃႈၵေႃႈသၼႆႉ။ ဢၼ်ၵီႇ ဢၼ်မၼီႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမယင်ႈၵေႃႈသၼႆႉ။ ဢၼ်မၼီႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈတင်းလူင် ၵူႈဢွၵ်ႇမူတ်းၵေႃႈ တဵၵ်ႉထီႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၵူႈဢွၵ်ႇမူတ်းသီႇၵီႇၼႆႉ ပဵၼ် purify ၵေႃႈသၼႆႉ။ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၼႆႉ သႃႇသၼႃႇၼႆႉ ပဵၼ် purify ၵေႃႈသႃႇ။ ပဵၼ် purify ၵေႃႈၵီႇယႃႇ မွင်း လႃႇ ဢဝ် တင်ႈသင်ႇၶႃႇယၼႃႇ သၢမ်ပၢၼ် မိူဝ်ႈယဝ်ႉၸိုင် ၵဝ်ႈၼေႇယႃႇ ၵဝ်ႈမိူင်းမႆႈ သူင်ႇသႃႇသၼႃႇၼႆႉ ၽိူၼ်ႇၼႆႉ သူင်ႇမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၸဝ်ႈဢသေႃးၵသၼႆႉ။ မၼ်းသီႇ ဢၼ်မိူဝ်ႈမႄး မၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းလိုင်ႈမႆႈ ၸဝ်ႈမွၵ်ႈၵလီႇပုတ်ႉတတိတ်ႉသ မထေႇလူင်မႄး ထၢမ်သႃႇ။ သလႃႇၸဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈတပႄးၼႆႉ သႃႇသၼႃႇၼုၵ်ႉၵႁ ၵေႃႈပဵၼ်တႄႉၶဝ် မၼ်းၼႆႉသီႇ ၶႃႈတပႄးၼႆႉ ၶၢႆးလဵင်ႉ သႃႇသၼႃႇမႄး ၵုမ်ႇလွင်း လူႇ ဢၵျူဝ်းၼႆႉၶဝ် ဢၼ်တၢၼ်းယင်ႈၼႆႉ ၶႃႈတပႄးပဵၼ် သႃႇသၼႃႇဢမူၺ်ႇၶၢမ်ႇၵႃႈ ၼႆသီႇ ထၢမ်သၼႆႉ။ မၼ်းၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈမွၵ်ႈၵလီႇ မွၵ်ႈၵလီႇပုတ်ႉတတိတ်ႉသၼႆႉ မၼ်းၼႆဝႃႈသၼႆႉ။ ၸဝ်ႈတၵႃႇလူင်ဢိူၺ်း မႂ်းၼႆႉ သႃႇသၼႃႇၼုၵ်ႉၵႁ မပႆႇပဵၼ်၊ သႃႇသၼႃႇဢမူၺ်ႇၶၢမ်ႇၼႆႉ မပႆႇပဵၼ်။ ငၢႆးမိူဝ်ႈမၼ်း ၸႂ်မၼ်းၸႂ်လူင်သၼႆႉၼေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆႉ သႃႇသၼႃႇဢမူၺ်ႇၶၢမ်ႇသၼႆႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႇ။ ၶႃႈတပႄး ၶၢႆးလဵင်ႉ လူႇၼႆႉ လၢႆးပိူဝ်ႈၵႃႈသင်ၼႆႉ မပဵၼ် ၼႆသီႇ မၼ်းထၢမ်ၼႆႉ။ ထၢမ်ၵီႇယႃႇ ၸဝ်ႈမွၵ်ႈၵလီႇပုတ်ႉတတိတ်ႉသလူင်ၼႆႉ မၼ်းၼႆဝႃႈသၼႆႉ။ မႂ်း ငိုၼ်းၶမ်း ဢုၵ်ႉၸႃႇၼႃႇၶဝ် ၵွင်သီႇ ဢဝ်ထိုင်မိူင်းၽီ ၶလိုဝ်ႈၼႆၵေႃႈ သႃႇသၼႃႇ ꩫုက်ကꩭ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ လူ ꩫဲ ꩫမ် ပဵꩫ် ꩫဲ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲၵမ် ꩫဲ မပဲ ꩫဲ ꩫဲꩬီ ဝႃ ꩬေꩫဲ။ ꩫဲကီ ဝႃ ကေႃ ကီ ꩡဝ် ၵုꩫ်ၵမ်လူင် ꩡဝ်ဢꩬေႃက ꩫဲ ကေႃ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲ ꩫဲကီ ၵႃတပေ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲ ကလိုဝ် ꩭဵတ် ကီ ꩫဲ တေ ပဵꩫ် ꩫဲ ꩫဲ တေ ꩫဲ ꩫဲ ထၢမ် မႃ ꩬေꩫဲ။ ငဲကီ ꩡဝ်ယꩭၢꩫ်တႃလူင် ꩫဲ ဝႃ ꩬေꩫဲ၊ မꩫ် ꩫဲ လုက် ပႃꩡဝ် ပႃတူ လုက်ပိူꩫ် ပႃတူ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ လူ ꩬီ ဢဝ် ꩫုင် ယꩭၢꩫ် ကူဝ်ယိꩫ် ကီ ဢဝ် ꩫုင် ꩡဝ်မူꩫ် ꩡဝ်ꩬၢင် ကူဝ်ယိꩫ် ကီ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲၵမ် ꩫမ် ꩫဲꩬီ ဝႃ ꩬေꩫဲ။ ꩫဲကီ မိူဝ် ငဲ ဝႃ ကေႃ ကီ မꩫ် ꩫဲ ꩡဝ်ဢꩬေႃကလူင် ꩫဲ ကေႃ ꩬေꩫဲ၊ မꩫ်ꩡဝ် ꩫဲ ကေႃ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲၵမ် ꩫဲ။ မꩫ် ꩫဲꩬီ မꩫ်ꩡဝ် မဲ ကေႃ လုက် ꩬွင် ကေႃ ယင်၊ လုက် ကေႃလိူင် ငဲ လုက်ꩬၢဝ် ကေႃလိူင် ယင် ꩬႃ။ လုက် ကေႃလိူင် ကီ မꩭိꩫ်တ ꩬေꩫဲ၊ လုက်ꩬၢဝ် ကီ ꩬင်ၵမိတ်တႃ ယင် ꩬေꩫဲ။ ꩫꩫ်ꩫဲꩬီ ꩫဲကီ ၵႃတပေ ကေႃ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲၵမ် ꩫဲꩬီ လုက် ၵႃတပေ ꩡဝ်မꩭိꩫ်တ ꩫ ၵႃ လုက်ꩬၢဝ် ꩬင်ၵမိတ်တႃ မဲ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ လူ တေ ၵႃ ကွꩫ် ꩫဲꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ လူ ꩬီ ဢဝ်ၵၢမ် ꩡဝ်မူꩫ် ဢဝ်ၵၢမ် ပိက်ၵုꩫီ ငဲꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ လူ ကေႃ ꩬေꩫဲ။ ငဲ လူ ကေႃ ကီ ꩡဝ်ဢꩬေႃကလူင် ꩫဲ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ကေႃ ꩬေꩫဲ၊ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ မဲ မꩫ် ꩫဲ ကႃ ကေႃ ꩬေꩫဲ။ ꩫꩫ်ꩫဲꩬီ မꩫ်ꩡဝ် ꩫဲ ꩡူမ်လူင် ꩬေꩫဲ။ မꩫ်ꩡဝ် ꩫဲ ꩡူမ်လူင် ꩬီ လႃ ပဵꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ယဝ် ꩫဲꩬီ ꩡူမ် မဲ ꩫဲ ကႃလင် မဲ တင် ꩡဝ်မွက်ကလိပုတ်တတိꩬ မထေလူင် ꩫဲ ꩬွင်ၵႃ ပႃꩡဝ် ꩫဲ တိူင်ပၢင် ကꩫ် ꩬီ မိူင် ကဝ် မိူင် မဲ ꩬႃꩬꩫႃ လူင် ꩬႃꩬꩫႃ ပꩫ် ꩬေꩫဲ။ ပꩫ် ꩬႃꩬꩫႃ ꩫဲ မိူင်မၢꩫ် မဲ ကီ ꩫဲ ꩬုဝꩫ်ꩫၸူမိ ꩫဲꩬီ ꩬထုင် မဲ ꩬေႃꩫ ဢုတ်တရ ꩫဲꩬီ ꩡဝ်တူ ꩬွင်ပႃ မဲ ꩬူင် မႃ ꩬေꩫဲ။ လဲပိူဝ် ငဲꩬီ မိူင်မၢꩫ် မဲ ကေႃ ꩬႃꩬꩫႃ ꩫဲ ကီ ပိူင် ယဝ် ꩬီ မႃ ꩫမ်။ ယဝ်ကီ ကေႃလိူင် ကီ ꩡမ် ꩫဲကီ မိူင်ꩬီꩭူဝ် မဲ ကီ ၸႂ် မႃ ꩫဲ ꩬူင် ꩫဲ ꩫဲကီ ꩡဝ်မꩭိꩫ်တ မႃ ꩫမ် ꩬူင် ꩫဲ လႄ ꩬီꩭူဝ် ကေႃ ꩬူင် မႃ ꩬေꩫဲ။ ငဲ ꩬီꩭူဝ် ꩫဲ ကႃလ ꩫဲ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမ်ꩫႃ မႃ ꩫဲ ꩫဲကီ လဲပိူဝ် ၸႂ် ꩫဲ လဲပိူဝ် ꩡဝ်မꩭိꩫ်တ ꩫမ်။ ယဝ်ကီ ꩬီꩭူဝ် မဲ တူꩫ်ပေႃထိ ꩫဲ ၵဝ် ကေႃ ဢꩫ်တꩫ် လူင် ယင် ဢူ၊ တူꩫ်ပေႃထိ ꩫဲ ၵဝ် ပေႃထိကမ် ကေႃ ယင် ꩬေꩫဲ။ ဢဝ် ထွတ် ဢဝ် မိူဝ် ꩬီ ၵဝ် ဢဝ်ဝဲ ꩡႃ။ ငဲꩫဲꩬီ တူꩫ်ပေႃထိ ဢဝ်မႃ ၸႂ် ꩫဲ ဢဝ်ကႃ ꩫဲ ꩫဲကီ ꩬင်ၵမိတ်တႃ ပႃလုက်ꩬၢဝ် ပိက်ၵုꩫီ ꩬေꩫဲ။ ꩬင်ၵမိတ်တႃ ပိက်ၵုꩫီ ပႃလုက်ꩬၢဝ် ꩡဝ်ဢꩬေႃက ၵုꩫ်ꩡဝ် ꩫမ်။ ငဲꩫဲꩬီ လဲပိူဝ် မꩫ်ꩡဝ် ꩫဲ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ ဢဝ် ဢမုဲ ဢဝ် ဢမုဲ ꩬီ ငဲꩬီ လုက်မꩫ် ꩫဲ ၵဝ် မဲ လူ ꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ ꩭဝ် ꩫဲ မိူင်ꩬီꩭူဝ် မဲ ကေႃ လႃ ဢꩫ်တꩫ် ကီ ပိူင် ပူင် ꩬႂ် လူင် မႃ ꩬေꩫဲ။ ꩭႂ် ပိူꩫ် ꩫဲꩬီ မꩫ် ꩫဲကီ လႃ ဢဝ် ဢမုဲ ꩬႃꩬꩫႃ ꩫမ် ꩫဲꩬီ ဢဝ်မႃ ꩬေꩫဲ ဝႃ ꩫဲ၊ မꩫ် ꩫဲ ၵၢမ် ယၢꩫ် ꩫဲ ꩬေꩫဲ။ ꩭႂ် လဲပိူဝ် ꩫဲꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ မဲ ဢကျိုဝ် ယႂ်လူင် ꩫမ် ဢဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲကီ ꩫꩫ်ꩫဲꩬီ လႃ ကႃလင် မႃ ကေႃ လႃ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲ ၵဝ် ဢဝ် ကꩫ် တႃ။ လႃ ꩬူ ပႃꩡဝ် ꩫဲ ဢဝ် ကꩫ် ꩬီ ဢကျိုဝ် ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲ ၵဝ် ကေႃ တင်လူင် လႃ ꩭဝ် လဲ ကꩫ် ကႃတႃ ꩫဲꩬီ ဢမူꩫ် ꩫဲ မဲ ꩭႂ် လဝ် ယဝ်ကီ လႃ ꩫင်မꩫ် ꩫဲ လူ ꩬင်ကꩫ် ကထိင် ꩫဲ ကꩫ် ꩬီ ဢကျိုဝ် ꩬင်ကꩫ် ကထိင် မႃ ၵဝ် ကေႃ လဲ ꩬီ ꩬႃꩬꩫႃ ဢမုဲ ꩫဲ ၵဝ် ကေႃ ꩭႂ် ပဵꩫ် ကꩫ် ကႃတႃ ꩫဲꩬီ တင်လူင် ကႃလင် မဲ ကီ လႃ လဲပိူဝ် ဢကျိုဝ် ꩫဲ ၵဝ် ꩫဲꩬီ မိူင်ꩭူင် ၸႃ ꩫိက်ပၢꩫ် မဲ ꩡင်ꩡင် ꩬိုဝ်ꩬိုဝ် ꩬီ ꩭႂ် ထိုင် ꩭႂ် ꩭွတ် ကꩫ် ကႃတႃ ꩬူ ဝွဲ ꩬူ ꩫေႃ။